Hello, Mising réngam appíngém kumpasudung, Rakesh Morang. সকলোলৈ নমস্কাৰ। মই আজি গৈ আছোঁ আমাৰ বিদ্যালয়লৈ। Ngoluk schoollo silo bidai dung, bílang schoollopé gídak. Ngolukké sir annyiko bidaiyé, ngolukké aipé médírpénam doyingé, ngolukké porainé sir annyiko gípagémna, odokké ngo sir buluk kolok hin agom ajjoko taiyé, silo gílenyékubo émna kapamasudam. Odokké ngok logollo élé Janil, odokké bí ngo video bonaipé mulai, bí ngom gíbodak. Silo in bí in bonaiyé silo, odokké silo bíkké anup bonaiyé. Réngam nolu bík channelém sin kabilang. Séko séko ngok channel sém anu anup kadoji, channelém subscribe líkbilang, odokké like, share, comment. আৰু কথাটো দীঘলকৈ নোকোৱাকৈ ভিডিঅ'টো start কৰোঁ। Upak ngo gílendakbo, duklen dakbo upak. Cycle lokki gídak. To finally guys, ngolu gípítobo চাৰিআলি। এইটো আমাৰ two line ৰাস্তা বনাই আছে, চা। To finally guys, upak ngolu gípítobo ngoluk gate dopé. এইটো আমাৰ gate, Pragati High School. Élé Arangali school dé dung. Upak ngo olop gíyé. Bésik tani gímara, bulu gídung. Bésik tani gímara. Upak ngolu gate ara dopé gíatakbo, odok bonaila métak pandal dém. Guys, sir bísin bím bidaiyé, আৰু sir ektang koin dung. Odok sir, আজি কেনেকুৱা লাগিছে? 2023 মে' মাহৰ আজি 25 তাৰিখ। যিখিনি উদ্যোগ লৈ এই প্ৰগতি উচ্চ মাধ্যমিক বিদ্যালয় আজি প্ৰতিষ্ঠিত হৈছে, আজিৰ দিনটো চিৰস্মৰণীয়। লগতে মোৰ এই প্ৰিয় ছাত্ৰ, প্ৰিয় মানে অতি প্ৰিয় ছাত্ৰ ৰাকেশ মৰাং, যিজনে আৰ্টিষ্টত ইয়াৰ পৰা গৈ আমাৰ ৰেডিঅ' চেণ্টাৰ গুৱাহাটীলৈকে গৈ নিজৰ যি কলা প্ৰদৰ্শন কৰি আহিছে, তেখেতে আজি ভিডিঅ'গ্ৰাফী কৰিবলৈ গৈছে, খুব ভালেই লাগিছে। আৰু আমাক আজি আদৰিবৰ কাৰণে তেখেতসকলে যি প্ৰস্তুতি চলাই আছে, তেখেতসকলক মোৰ আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Thank you, sir. No thanks. Upak sirké agom dém tattobopé réngam nolu. Hello guys, upak ngolukké line patidung, sir bulum yamdaksuyé. Upak élé dumdum mané in gílendubo, ngolu upak yamdaksuyé. आप लोग देख सकते हो। Oram Srimanta Shankar Hari bhakatar jana. Krishna Hari Hari Ram. Réngam nolu katobopé, sir bulum yamdaksunamém, odok supak ngo bidai ko sop gíadoku, class 10 room sop. Guys, মই এতিয়া ভিতৰত আছোঁ, ভিতৰলৈ সোমালোঁ আৰু। আৰম্ভণি গীত dém moyé, kalangka. Odokké réngam nolu katobopé, আৰম্ভণি গীত monamém. এতিয়া আমাৰ স্কুলত নাচিব। Odokké video dém laladung, bíkké silo first video bonaikodé, bíkké YouTube channel ako dung. YouTube channel aminé? Hello guys, ngo YouTube channel aminé Little Boy Pro Kontak. Ngo kapil Hindi bonaidon? Ngo appíng bujipé lagé, ngo agom sém appíng kabekpé lagé, ngo video sém appíng kabekpé lagé, ngo Hindi bonaido. Émpila no video dém yok kabilang, hollok like, share, comment, subscribe, hollok dé pakdang ajon no share bilang, hollok Rakeshké video channel kala dudak, hollok bímsin like, share, comment bilang. Silokké video dé segong aboi, réngam nolu kapé katoji comment box do janai líkbilang. Odok like, share, comment, odok Rakesh Morang Official channel dém sin subscribe líkbilang. Ha débong réngama. Mising réngam írroi.